جاو عندنا مشدالة نتاع بويرة، كاين وزوج نتاع بجاية ثاني، نتاع أقبو كيف كيف، نتاع تيزي وزو، الجماعة نتاع الماك هذوك. جاو عندنا قالنا: "يا ولدي نور الدين، puisque نتوما راكم تبزنزو في السلاح وكاع"، قال: "يا ولدي، est-ce que تنجمو تجيبونا سلاح؟ أنا نمشي وين نلقى سلاح، وين نلقى سلاح؟" Azul fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin, assalam ɛlikum. Ass-agi ur d-heddreɣ ara s yisem n Tubiret, ur d-heddreɣ ara daɣen s yisem n Bgayet, ad hedreɣ kan ɣef Tizi Wezzu, imi yewwi-tt-id umeddaḥ di teqsiṭ, neɣ je veux dire, yewwi-tt-id udeḥduḥ di teqsiṭ. Pourquoi je vais parler ɣef Tizi Wezzu ay atmaten, a tiyessetmatin? Axaṭer yuder-itt-id justement udeḥduḥ-agi di teqsiṭ, ad ihedder ɣef yiwen akkenni soi-disant d Rebrab yettḥewwis ad yesṭerḍeq lḥirak. نشريها، négocier معاهم، نشريه. كي نجي، كي نوصل عندهم، نقول له: "par exemple أنا شريت الحاجة"، ندي chaque حاجة، ندي 5 ملايين، بالك 10. كاين حاجة اللي ندي 10 ملايين، ماشي وحدي، أنا وصحابي. فرحات، فرحات، إيه، يجمدوا له دراهم partout. كانوا عندهم غير كيما عندهم 180، 186 مليار نتاع الدينار. Ay atmaten, c'est vrai, yella umdan-agi, moi, personnellement, je le connais, imi d nekkini s timmad-iw, c'est moi en chair et en os. Non seulement c'est moi, mais d nekk, c'est-à-dire, d nekk. D nekkini, tout simplement, isem-iw Max le Ouf. Maxluf, ma hwa-yawen. Voilà. Seg wasmi d-kkreɣ illa akkagi, ay atmaten, makiste, c'est-à-dire Maxluf, d Max le Ouf, seg wasmi d-yuya. Nekkni di la région, ay atmaten, ilaq ad teẓrem wid akk ur nessin ara la région n Iwaḍiyen, et plus exactement, deg At Bubaddu, à l'époque, bien avant lgirra-nni, illa yiwen n personnage akkenni, yiwen n rebelle akkenni, qqaren-as Ḥmed Umari. Ḥmed Umari-agi, ay atmaten, tiyessetmatin, wid akk ur t-nessin ara, yettɛerri lɛesker bac akken ad yessers imjuhad. J'ai toujours été fasciné par ce personnage. Nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ akked-s, malheureusement ur t-id-ssawḍeɣ ara, Allah ɣaleb, mačči deg yiwen n zzman inac. Suddan-k wagi d aqerfeḍ-agi akken qqaren, din din, ssiɣ yufa-d yiwen, un autre personnage. Ḥmed Umari, awer yaweḍ wagi, non. Wagi qqaren-as Ddeḥduḥ ur nerri. Ddeḥduḥ ur nerri, ay atmaten, i d-nnan, d'après amek d-nnan, ad twehmeḍ neɣ ad tcekkeḍ. Di lweqt deg wayen ur tezmireḍ ara ad d-tafeḍ tabaṭaṭat neɣ isem-is tabidunt n zzit deg umarci, netta ay yettjaray di leslaḥ, yettaɣ yeznuzu. Deg umarci ad k-yaɣ lklac d 5 imelyunen, ad t-yezzenz ad k-yawi 10 imelyunen, ma tefhem walu, ẓer acu tt-id-ikka. J'étais fasciné. Dɣa kecmeɣ ad xedmeɣ akked-s. Alors j'ai pris contact akked-s, mi wwḍeɣ ɣur-s, dɣa nniɣ-as: "Ya Ddeḥduḥ ur nerri, ma ranac mlaḥ." Inna-k ih, inna-k gul bark. Nniɣ-as: "Ma ranac mlaḥ." Inna-k gul bark. Nniɣ-as: "Ma ranac mlaḥ." Inna-k mbeɛd. Nniɣ-as: "Ǧibuna, ǧibuna, ǧibuna leṣlaḥ. Leṣlaḥ, a Ddeḥduḥ ur nerri. Mačči leslaḥ." Leṣlaḥ. Ay atmaten, tiyessetmatin, lḥeqiqa ad t-id-nini. Mačči weḥd-i i lliɣ di Tizi Wezzu. Yella yiwen. Yella yiwen, ay atmaten, wagi, plus ur d-qqareɣ ara isem-is, axaṭer sinon dɣa ad ḥerkin, ccɣel-agi d lɛib ɣur-neɣ. Wagi n Front National, ay atmaten, yella yɛic di Lalman, mbeɛd il a ramené tout son savoir-faire, yebɣa ad t-ixdem di Lezzayer. D iwehman. Ad twehmeḍ, ad tcikkeḍ. Eh ben, ass-agi, je revendique, ay atmaten, mačči weḥd-i, nekk yid-s, je revendique l'attentat-nni i yeḍran iḍelli di Belɛebbas, eh ben, d nekk yid-s i tt-nexdem. Nesṭerḍeq, ay atmaten, xemsa ibumbat. Entre la nuit du dimanche à la veille du lundi, ma hwa-yawen. Xemsa ibumbat, ṭṭerḍqet waqila n lḥedd, snat letniyen, neɣ ma le contraire, snat lḥedd, tyata letniyen, ay atmaten. Ṭṭerḍqet. C'était pas prévu ad nesṭerḍeq xemsa, ay atmaten, mačči leǧhay n jhay, nebɣa ad nesṭerḍeq kan yiwet. Ça suffit. Bac kan ad nerbeḥ les points-nneɣ. Tyata n tgabba. Mais armi neẓra lwali n Belɛebbas-agi, yessufeɣ-asen-d 10 imelyunen i yiwen, yenna-yasen celui qui va déjouer un seul attentat seg wigad-agi, ad s-fkeɣ 10 imelyunen i yiwen. Dɣa nniɣ-as: "Iba, imana, ihi, les joueurs-nni", yenna-as: "Iba, ad sen-nesṭerḍeq xemsa." Isellek-iten Ṛebbi, ur ṭṭerḍqet ara à la fois. Tyata akka d-nniɣ, ṭṭerḍqet dimanche, snat ṭṭerḍqet lundi, neɣ ma le contraire. Eh ben oui. Aytmaten, d acu i d aɣ-accusén après? Nnan-ak, a weddi, on n'a jamais vu un attentat qui a duré aussi longtemps. C'est-à-dire, a duré 2 semaines. Parce que démarré le dimanche, surtout dagi di Fransa neɣ di l'Europe, dimanche ar ssmana ar deffir, mbeɛd yekfa di lundi, attan ssmana daɣen ar zdat. En plein Ramadan, aytmaten, il a duré 2 semaines. Heureusement d'ailleurs, deg yiḍ-nni i nexdem l'attentat-nni, neɣ ma ɣef akken d la journée i t-nexdem, ass-nni nitni ččan Remḍan, sɛan tazmert swayes ṭṭerḍqen, c'est pour ça nekni ur nesɛi ara tazmert swayes ad ndifandi. Heureusement, l'attentat-agi, yeɛni, i d-ṭṭerḍeq mihwayawen deg yiḍ, c'est-à-dire, bayna, akken qqaren, ifṭur akked sḥur. C'est pour ça, c'est-à-dire, on a joué à force mihwayawen, armes égales. Mais ça les a pas empêchés, aytmaten. Ad as-inin, ad as-qqaren, a weddi, mačči d Michael Ouf-agi, akked isem-is akka, win agi d-nniɣ-ak-agi, atan iruḥ-iyi isem-is, Ddeḥduḥ ur nerri-agi, i ixedmen l'attentat-agi. Nnan-as, a weddi, non, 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 yettekka-tt tadaxxul ajnabi. Nnan-as, a weddi, bac akken ad taksiyuniḍ si Tizi Uzzu arama d Belɛebbas, xemsa ibumbat, ad ṭṭerḍqent akkenni, ur ttmitrizin ara la 5G. Donc, nnan-ak tadaxxul ajnabi, jebden-aneɣ-d yiwen, qqaren-as isem-is Lazani, neɣ Lavani, neɣ un truc comme ça. Rnan-d yiwen, nnan-ak d yiwen, daɣen kif kif, la même chose, wagi la yettɛici di Lalman, yaxi ur d-qqareɣ ara isem-is, mbeɛd yuɣal plus exactement informaticien, d netta d'ailleurs i yeṭṭfen tarbaɛt-agi, netta qui a dirigé les opérations-agi, ma d nekkini, Michael Ouf-agi, nruḥ sur le terrain. Nnan-ak, a weddi, tadaxxul ajnabi, franco-allemand. Donc, uqbel nruḥ ar Belɛebbas mihwayawen sur le terrain, nejmeɛ, aytmaten, a wen-d-rreɣ cṭaḥ takaṣiṭ ar deffir, nejmeɛ bac akken i nextar les artificiers, aytmaten. Ibumbat mihwayawen. Yiwet tmellalt, snat n tmellayin, tlata n tmeyyayin, rebɛa n tmejjajin, bref, txuṣṣ yiwet n tmellalt. On a failli abandonner les opérations, aytmaten. Qrib i nabandonné. Ar ɣadin, mmektaɣ-d. Ula d Crif Mellal. Yiwet tmellalt, snat tmellayin, tlata tmellayin, rebɛa tmellayin, ula d Crif Mellal. Donc, xemsa. Et voilà. Boum. Alors, Ddeḥduḥ ur nerri, ما راناش ملاح، ما راناش ملاح، جيبونا للصلاح، جيبونا للصلاح. Mačči win yeččan Remḍan, par exemple, s'accuser ma Remḍan en général. Non. Nekk ruḥ ar Genève vendredi-nni bac akken ad défendiɣ les droits de l'homme, parce que les droits de l'homme, tmeṭṭut. Ad s-teqqar ma atan daɣen iceggeɛ-t Racid. Iruḥ. Iwweḍ ɣer dinna, tellement aytmaten, akken qqaren, d Remḍan, yernu qqaren-ak ma tliḍ ɛla safarin, meḥsub tzemreḍ ad teččeḍ di ssunna, yernu yella yiwen qqaren-ak ma tliḍ ɛla cafa ḥufratin min annar, pareil, truḥeḍ, truḥeḍ. Xemmemeɣ, ufiɣ-d iman-iw ɛla safar, parce que 1200 kilomètres quand même i yellan aller-retour, avec le confinement, le risque, les amendes, et cetera. Ɛla safar, donc ufiɣ-d belli sɛiɣ azref. En plus, Lezzayer, neɣ ayen tella ɛla cafa ḥufratin min annar. Donc, rani musafar ɛla cafa ḥufratin min annar. D acu ara sen-iqehwa, aytmaten? Bac akken kan ur ttgganeɣ ara au volant, et cetera. Dɣa din bedyen. Ttun Racid-nni, ttun-t akk. Ddmen Linfiṣaliyin, Zwafiyin, et cetera, et cetera. Alors, acu ara wen-d-iniɣ, ما راناش ملاح، ما راناش ملاح، جيبونا للصلاح, tixret-nneɣ i texnanasin, tixret-nneɣ i txazabiyin, meqqret tura, setḥit ciṭṭaḥ ɣef yiman-nwen, setḥit ciṭṭaḥ ɣef yiman-nwen, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Balakut, akken ibɣu nemxalaf di ṛṛay, akken ibɣu nemxalaf, quelles que soient nos divergences politiques et religieuses, akken qqaren, balakut ad truḥem d asfel, axiṛ ad tru yemma-tsen abrid-agi, wala ad tru yemma-tneɣ. Donc, aytmaten, anda mi yezwaǧen, ad msebrun. ما راناش ملاح، ما راناش ملاح، جيبونا للصلاح.